Misiwkay to Satapangan a codad. I 'ayaw no kongyen 1513 miheca, itini kohkohan ci Mosi, milaheci mitilid to Satapangan. I 'ayaw no kongyen 1593 miheca a sofocen ci Mosi. O pairasolay, 'ayideman, hangkang, o likisi ato misaysayay a tamdaw. Mitilidan ningra ko ka'ayaway lima codad no Fangcalay Codad, ato Yopo, 'Olic 90, 91 fedengan. Satapangan o tatodong i, o lalengawan anca o kasofocan. O niya codad mitadtaday to pipowalan no dohaw ato samaanay ko Kawas misaday to ka'oripan no tamdaw a cikiw. O niya codad somowalay ho to lalengawan no Israil ato kacowat nangra i Icip. Tahira i ka'ayaw no kongyen 1657 miheca, mapatay ci Yosif. O Satapangan 50 fedengan. Saka 1 ato 2 fedengan, somowalay samaanay ko Kawas itini 6 romi'ad misaday to cikiw, ikor misanga' to sakacecay fa'inayan ato fafahiyan tamdaw, ci Adam aci Efa. Cangra i, mamalenak mi'edef to sera, iraay ko toker tahada'oc a ma'orip. Itini saka 3 fedengan, mikahidan no cecay 'oner ci Efa, misafelit to Kawas. Malacafayay ci Adam cingraanan a mitowakang, paira to raraw ato patay i tamdamdaw. Itini saka 6 fedengan, tatiihay a coyoh cifafahiay to tamdaw, masofoc to Nifolin hananay a teloc. Matongalay ko tatiihay, misa'osiyay ko Kawas, tano lenlen pala'afo to kihecod a pina'orip. Nikawrira, mahapinangay no Kawas o mo^celay tamdaw ci Nowa. Papisanga'an no Kawas cingra to tamina, mipa'orip to paro no loma' ningra, ato masakenakenaay a 'a'adopen. Itini saka 10, 11 fedengan, naikoran no lenlen, o tamdaw misanga'ay to 'akawangay 'otos a niyaro', misafelitay to araaw no Kawas, a ma'edef ko tamdaw i cikiw. Kawra, misasifodan no Kawas ko caciyaw nangra, paliwasak i cangraanan. Saka 11 tangasa 25 fedengan, pilengoay ci Aporahaman o pakaso'elinay ko faloco' a tamdaw. Itini saka 12 fedengan, pasowalan ni Yihofa ci Aporaham, itiya i ci Aporam. Micomod to niya pala, o malo tadamaanay a finacadan, o hapakayraan no tamdamdaw milifok to lahker. Itini saka 15 fedengan, pasowalan ni Yihofa ci Aporam. Ca'ngawen ko fongoh misa'osi ko fo'is, sanay ko Kawas. O mamahecad a adihay ko teloteloc iso. Mafana'ay kiso han? Misafacoway ko Satapangan to dadangiyan no polong no Fangcalay Codad. Pa'ading to fadangalan ni Yihofa a mikowan. Pakaynian i honti kitakit ningra, pala'osi to araaw ningra to tamdamdaw. O niya teloc ato tayal ningra itiniay i Satapangan 3 fedengan 15 sina'el. Sakina cecay mapairasol. Itini pa'arawan, paihkalay to o niya teloc, sasamaan mipesi' to 'oner ci Satanan. Palemed to midofdofay a tamdamdaw cingraanan. Itini saka 19 fedengan, mipala'afoan no Kawas ko Sotom ato Komora ato taliyokay a niyaro' samaanen pakidemay malafo cangra. Saka 22 fedengan, pasowalan ni Yihofa ci Aporaham. Patafangen kora wawa iso ci Isak. Kawra, mihan ci Aporaham to demak i, lalangan Yihofa cingra. Miliyaw haca pasowal ci Aporahaman to saki'ok ningra. Pakayni i teloteloc ni Aporaham. Saka 24 tangasa 50 fedengan, pakayniay ci Isakan, oya mala'apiyay ci Yakop aci Isaw, ato wawa ningra ci Yosif. Palemedan ni Isak ci Yakop, tatayra ci Yakop i Patan Arami, mikitini ci Liyaan, ci Racian ato ya tatosa fafahiyan koli, adihayay ko wawa. Mahaopay ko 11 fa'inayan wawa. Patikol ci Yakop i Kanan, falican no Kawas ko ngangan ningra, paci Israil. Ci Raci, mahofocay to saka 12 wawa ni Yakop. Saka 37 tangasa 41 fedengan, pilengoay toya 17 ko mihecaan a wawa ni Yakop ci Yosif. Samaanay mapa'aca no salikaka a malakoli no kakeridan no honti ci Faraw. Ikor, fafahi ni Potifa, mikahiday ci Yosifan. Kawra, cowa ka la'osi. Mipakokotay ci Yosifan, ta marofo ci Yosif. 30 ko mihecaan, padamaan no fangcalay sa'ocor no Kawas cingra. Mitadtad to nitiihan ni Faraw. Ikor, matedal ci Yosif, malamikowanay to Icip. Saka 42 tangasa 47 fedengan. Ci Yosif ato paro no loma' malahorolay. Itira i Icip ko paro no loma' a maro'. Saka 49 fedengan. 'Ayaw no mamapatay ci Yakop, pakayniay i wawa ningra a sapa'ilasol. O finacadan ni Yota, o hamamasadak ko nikiokan a teloc ni Silo. O mamidofdof ko tamdamdaw cingraanan. Mi'osi kiso to Satapangan i, sinanoten samaanay mitadad to lalangiyan no karoray no tamdaw. Cipinang to samaanay, milifok to sapalemed no Kawas ko madimadi a sikaodan no Kawas. Ato pahapinang ho kitaanan to mikiokan a hongti no hongti kitakit no Kawas, ci Yis Kristo. Misiwkay to Kasadakan codad. Kasadakan a codad, itini 'ayaw no kongin 1512 miheca, maherek ci Mosi mitilid. Ma'oningay, mikitini mapatay ci Yosif, madeng 145 miheca. Tahira i kapatirengan no fangcalay kopang. I 'ayaw no kongin 1512 miheca maherek. Kasadakan a codad mitiliday, ci Yihofa, misamaanay milidong to Israil tamdaw, miliyas to Icip, malakitakit. Pakafana' cangraanan, misamaan midoko cingraanan. Kasadakan a codad 40 fedengan. Saka 1 fedengan. Kalikiyay matongal ko Israil tamdaw. Mansa, paci'ciay ci Faraw palakoli to Israil, milolo cangraanan. Saka 2 tahira 4 fedengan, midipotan no fafahiyan wawa ni Faraw cingra. Ikor, milaliway cingra tayra i Midian. Samaanen, patayan ningra ko cecay Icip tamdaw. Ikor, colcolan Yihofa ci Mosi, mikerid to Israil tamdaw, miliyas to Icip. Saka 7 tahira 10 fedengan, ci Mosi aci Aron, kinapinapinaay mingitangit ci Farawan, paliyas to Israil tamdaw. Cowa ka kahi ci Faraw. Mihanay, tefadan ni Yihofa ko 10 a pades, mahaopay palaremes to nanom no Nilo 'alo. Miledef ko takola' i Icip. Halo malifawa ko tireng no tamdaw ato pina'orip. Saka 12 fedengan. Patirengay to milakowitay lisin. Tefadan ko sarikoray pades, sakakaay misofocan a tamdaw, mahaopay ko wawa ni Faraw, mapatayay to. Sarikor, paliyasan ni Faraw ko Israil tamdaw. Saka 13 fedengan. Romi'ad, ci Yihofa tano 'o'ol a hecek. Dadaya tano namal a hecek a mikayat ko Israil tamdaw, miliyas to Icip. 14 ato 15 fedengan. Milepelan ni Faraw ko Israil. Kawrira ci Yihofa, itini Kahengangay riyar, mipadik cangraanan. Ikor ci Mosi ato Israil tamdaw, romadiway to pakalowiday a radiw ni Yihofa. Mafana'ay kiso han? Pakaynian ni Yihofa ci Mosian mifana' ci Farawan. Sanay, pa'oripen ako kiso tahanini. Pa'ihekal to 'icel ako, o ma'edef ko ngangan ako i paro no kakarayan. Ikor no 40 miheca, i Kanang a pala a tamdaw, mahaopay ci Rahaf i Iriko. Mafana'ay to mifekaday Kahengangay riyar a demak. Halo mahapinang ita. Mitowakangay ho ci Yihofaan a tamdaw, mahaopay ci Satang, sarikor, o mamapadik sanay. 16 fedengan somowalay. Pafelian ni Yihofa ko Israil to mana, onini ko sakakaay a kakaenen no Israil. 19 fedengan somowalay. Tayra ci Mosi i Sinay lotok, mikiokan no Kawas, ano mitengil ko Israil to sowal ningra, malasaysi no hongti kitakit, fangcalay a finawlan. 20 fedengan somowalay. I Sinay lotok, pafelian no Kawas to 10 sarikec. Itiya makakerengay ato fitili', 'acefel ko lotok, ira ko ngiha no rapa. 24 fedengan somowalay. 'Osi ni Mosi ko sarikec, paca'of ko finawlan saan. O misowalan ho ni Yihofa, o makahi kami a midofdof. 25 tahira 40 fedengan somowalay. Limasmas no saysi, misamaan patireng to fangcalay kopang ato katatelekan lipa anca romaroma dafong. 28, 29 fedengan somowalay. Pakayni i riko' no saysi, o riko' no sakakaay saysi, mahaopay ko sapatada to falohang ato pahok. I pahok iraay ko sano 'ekimay a paya. Matiliday, o ni Yihofa ko makoracay sanay. 32 fedengan, i lotok ho ci Mosi, misanga'ay ko tamdaw to faco no 'ekim a kolong, ma'acangay a mita'ong. Minokay ci Mosi, todohan ko faco palaponpon, kosaman i nanom, papinanoman ko tamdaw. 34 fedengan, miliyaway ci Mosi tayra i Sinay, itira, milasilay ci Yihova to ngangan ato makapahay capeling ningra. 40 fedengan, fangcalay kopang malaheci ikor, matahepoay no 'o'ol, o 'edil ni Yihova, matomesay i fangcalay kopang. Mi'osi kiso to Kasadakan i, sinanoten, saidahidahiay a tamdaw, pakangodoen ni Yihova, sakadademakan ningra ko misapo'eneray a tamdaw, pala'osi to araaw ningra. Milidongan ni Yihova ko Israil a demak, pakaso'elinay kita, ano ikor, Hongti Kitakit no Kawas, wa milidong kitaanan. Misiwkay to Lifi a codad. O Lifi ci Mosi ko mitiliday. Itini i 'ayaw no kongyen 1512 miheca i Sinay a lotok a malaheci. O Lifi hananay nai itini i Kirisiya a tilid, milingatay i ngangasaw no Lifi. Kawra, cowa ko Lifi aca ko misowalan, o polong a Israil ko misowalan toni. Mi'oning to Lifi, cowa ka ta'elif ko cecay folad. Milengo'ay to mapatireng ko fangcalay kopang caka halafin a demak. Tada makoracay ci Yihova sanay. O Lifi, dengan o midofdof ko tamdaw to sarikec ni Yihova nga' o makoracay. Saka 1 tangasa 7 fedengan, milengo'ay sapato'aya to Kawas a limasmas. 8, 9 fedengan, pakayniay mipatireng to saisi a lisin. Ci Aron, malo ta'angayay a saisi, halo sakinacecay pato'aya to Kawas. Saka 10 fedengan matiliday ko tatosa wawa ni Aron, ci Natap aci Apiho. Micoliay cangra to pahiway. Mansa, patayen ni Yihova cangra. Ikor palimo'ot to ci Yihova to sarikec i cangraanan. Micomod i fangcalay kopang i, aka pi'enip to masamaamaanay a epah. Saka 11 tangasa 15 fedengan. Pakayni makoracay, ato cowa ka korac a pina'orip. Icowaay ko nga'ay kaenen, icowaay ko caka nga'ay kaenen, palimo'otay ci Yihova. Saka 16 fedengan milengo'ay, pihepolan to raraw a romi'ad. 17 tangasa 20 fedengan, milengo'ay to makoracay a capeling, tinakon, o finawlan no Kawas, cowa ka pahecad to taliyokay a ngangasaw, komaen to 'irang, mita'ong to samiyay, ato misakawasay, wa ciharateng cangra to mapohaway ato mado'engay a tamdaw. Militemoh to 'alafang a tamdaw, mikangodo to mato'asay. Mafana'ay kiso han, itini Lifi, masakenakenaay a limasmas, mahecad to misowalan no Hipolay a codad. Payra solo to hano ikor a makapahay a demak, tinakon, ta'angayay saisi ci Yis ko mitaypiyaway. O 'irang no sapato'aya, mitaypiyaway to palakisan ni Yis a 'irang. Safangcalay kitiraan, mitaypiyaway to kakarayan. Ci Yis, pakayniay kitaanan i ka'ayaw no Kawas. 21, 22 fedengan. O malasaisiay a sa'eli, tinakon, tanoktok ko tireng awa ko dangoc. 23, 24 a fedengan. Palimo'otay ci Yihova pakayni lisin ato fangcalay a romi'ad. Misamaan midimokos to padawdawan ato sapacakat a epang. Pa'icelay ho to ngangan no Kawas o fangcalay. Kinacecayay, iraay kora mitonganganay to ngangan no Kawas, no ocoran no Kawas a mipatay kora tamdaw. Saka 25 fedengan. Pakayni i paseraan a miheca, palipahakay a miheca, patikolen ko sera ato misamaan midimokos to manikaway. O tawki misongila' midimokos to pa'acaay to tireng a koli. 26 a fedengan, somowalay, midofdofay to Kawas, ato cowa ka pidofdof to Kawas, o maan ko minaro'an. 27 a fedengan, pakayni miki'okan a sapatafang ato mihayi no niyah a sapatafang, o maan ko sarikec. Ano mi'osi kiso to Lifi i, sinanoten. Todongen ita ci Yihova makorac. Tangongolen a mangodo to fangcalay a ngangan ningra. Pakaso'elinen ita, feseni'an a wawa no Kawas, o ta'angayay saisi, o pikowan no Hongti Kitakit no Kawas i, wa makorac to ko kihecod. Misiwkay to Sa'osi a codad. Ci Mosi itiniay Sinay kohkoh misatapang mitilid. Halo itiniay i Moap a pala malaheci. Mikitini 'ayaw no kongyen 1512 miheca, tahira 1473 a miheca, malaheci a mitilid. O Sa'osi kinatosaay ci Mosi misa'osi to tamdaw, sakinacecay i Sinay a lotok, ikor itiniay i Moap. Pasowalay ko niya codad to ci'icelay ci Yihova mikerid to finawlan ningra. Dofdofen ko taypiyaw no Kawas, halo payra to tanoktokay a pakaso'elinay faloco'. O Sa'osi, 36 ko fedengan. Saka 1 tahira 4 fedengan, 20 ko mihecaan a fa'inayan, mamalasofitay cangra. O Lifi ngasaw cowa ko mamalasofitay. Macolcolay cangra padama to saisi. Dotoc mirengoway ko Sa'osi to kamadimadi, mitafo to makoracay, ato micidekay to hekal a tamdaw. Saka 10 fedengan, o Israil midofdofay to ngangasawan nangra miliyas to Sinay kohkoh. Saka 11 fedengan, ngaliwngiway ko finawlan to sapafeli ni Yihofa a kasapaan kakaenen mana. Saka 12 fedengan, ci Milian aci Aron milikafay ci Mosian. Mihanay i, malono'ay ko fanges ni Milian, ato mapaliyas to 7 romi'ad. Saka 13, 14 fedengan, ngangasawan no Israil, malacecay to a'ideman masolsolay misolap to Kanang a pala. Mamo'etepay a misolapay palihafay to tatiihay, mansa sapinokayaw ko finawlan tayra i Icip. Cango'otay ko pakaso'elinay faloco', itiniay kohkoh malafel to 40 miheca, tahira i kapatay no sarikoray a tamdaw. Mafana'ay kiso han, dengan ci Yosuwa aci Kalip, iraay ko pakaso'elinay ci Yihofaan a misolapay. Mansa, dengan cangra nga'ay micomod to mikiwokan a pala a misolapay. Midotocan ni Kalip ko hafay no Hipolon, o hafay ni Yosuwa, o lalotokan no Ifalim. 110 ko mihecaan ningra mapatay, itiraay a matadem. Saka 15 tangasa 17 fedengan. Mihadakay to masakenaay sapato'aya ano mararaw. Ato pitowakang ni Kora, Tatan, Apiram, ato pisawkit cangraanan. Saka 21 fedengan. O finawlan miliyaway a ngaliwngiw to mana, o tadatatiihay a kakaenen sanay. Saka 22 tahira 24 fedengan. Honti no Moap ci Palak, mitahidangay to maco'osay a ci Palanan, papi'ekak to Israil, kawra ci Yihofa, papipasowalan ci Palan to palemeday a sowal. Saka 25 fedengan. Finawlan no Kawas ma'odangay to fafahiyan no Moap, ato mita'ongay to samiyay, mitefocan no Kawas cangra. 24000 ko mapatayay a Israil tamdaw. Dotoc fedengan, sakinatosa ni Mosi misa'osi to tamdamdaw. Saka 27 fedengan, o wawa ni Cilofihad mifana'ay ci Mosian, awaay ko fa'inayan a wawa no wama, micelol to hafay no wama. O sakayat ni Yihofa to niya demak i, o nga'ay cangra micada to niya hafay. Macokacokay ci Mosi to Apilim a lotok, minengneng to mikiwokan a pala. Caka halafin o mapatay to ci Mosi i, mifana'an no Kawas cingra, minirnir ci Yosuwaan, mikerid to Israil, micomod i Kanang. Saka 31 tahira 36 fedengan. Mihadakay to pisaliram to Kanang. Misadayay ko Israil, milakec to 'alo no Yorotan. Ano mi'osi kiso to Sa'osi i, misinanot, misamaanay ci Yihofa mihadidi, mikerid to finawlan ningra. Ato misamaanay han no midofdof to mikeriday kitaanan a tamdaw. Halo padama kitaanan, itini pikowan no Honti Kitakit no Kawas a fa'elohay hekal, ira ko tanoktokay a pakaso'elinay faloco'. Misiwkay to Limo'ot a codad. Ci Mosi ko mitiliday i Moap a pala, 'ayaw no kongyen 1473 miheca, mamicomod to mikiwokan a pala. Tatodong no Limo'ot i, o miliyaway anoca o sakatosa a limo'ot. Mitadaday ho to tatodong no sarikec. Pakaynian ni Yihofa i Limo'ot, mifana' ko Israil a tamdaw. Micomod tora pala ikor, padotoc maolah cingraanan. Limo'ot mahawpay ko sepat kimad ni Mosi, radiw ato sapalemed. Saka 1 tahira 4 fedengan, o sakacecay kimad ni Mosi. O piliyas no Israil i Icip ko masowalay ningra. Hamaan a tawalen ko midemakan ni Yihofa i cangraanan. Tinakoen patalipa'elal cangraanan toya 'ayaw no 40 miheca, matalaway ko Kanang a tamdaw, dotoc mapatayay koya mali'angay tamdaw maemin. Sakatosa a kimad, 5 tangasa 26 fedengan. Palimo'otan ni Mosi ko finawlan, dofdofen ko Kawas. Cowa aca ko sa'eli no Kawas a o misalocod ko ka'orip, harateng, 'icel a maolah ci Yihofaan. Mafana'ay kiso han, no litengan a kitakit, awaay ko sarikec to sadipot to roma a ngasaw, maponengay ato pakoyoc, awaay ko sadipot. Kawra, sarikec no Kawas, pamidipot, midimokos to polong a tamdamdaw. Mahawpay ko roma a kasangasaw ato maponengay ato pakoyoc. Ciharatengay ci Yihofa to mahaenay a tamdaw, misa'eliay to Israil, mihaen to demak. Saka 7 fedengan, sowal ni Mosi, malaplapen ni Yihofa ko i mikiwokan pala a tamdaw. Ikakaay no Israil ko 'aloman, ko kaci'icel nangra. Saka 8 fedengan, sowal ni Mosi, o katayraan nangra, oya fangcalay a pala, iraay ko tingalaway nanom, mimingay a 'emi, ta'angay a 'emi, padiso'so', kilang no sokon, kidafes, simal no olif, ato 'odal. Kawra, tora pala adihayay ko mararaway pidoko'an. Itini 12 fedengan, matastas no Israil ko itiraay a pipato'ayan. Sano kawasay a fokeloh, wa todohen ko sano kilangay a kawas, ato mito'to'an a samiyay. Saka 16 fedengan, palimo'otan ni Mosi ko Israil finawlan. Salisin to pita'elifan a lisin, ato roma toloay a lisin, kacaan patamod a lisin, kocinsic ato patalo'anan a lisin. Saka 18 fedengan, wa ira ko tadamaanay a pairasolay mahadak, sowal ni Mosi, wa itini salikaka iso ci Yihofa, minilnil to malecaday takowanan a pairasolay. Tengilen namo cingra. Sakatolo kimad, itini i 27, 28 fedengan. Ano misafelit i, wa pa'ekaken, midofdof i, wa palemeden. Milakowit to Yorotang 'alo ko Israil tamdaw. Enemay ngasaw wa itini i Ipal a lotok, milasil to 'ekak. O roma enem ngasaw wa itini i Kilicim a lotok, palemed to finawlan. Sakasepat a kimad i 29, 30 fedengan. Materekay cingra i finawlan, palimo'otay cangraanan, dofdofen ci Yihofa nga' nga'ay ma'orip. 31 fedengan, minilnilan ni Yihofa ci Yosuwa, mikotay ci Mosian, mikerid to Israil. Tanektek a timolo ci Yosuwa nga' nga'ay mikerid to Israil, micomod tora pala. 32 fedengan, ma'oningay ko radiw ni Mosi, romadiway cingra to so'elinay, mo^celay ko Kawas, misafelitay mari'angay ko Israil. 33 fedengan, ma'oningay to 'ayaw no mapatay ci Mosi ato sapalemed ningra to Israil. Saikoray fedengan, tayra ci Mosi i Nipo a lotok. Mitapal to miki'okan no Kawas a pala, hananay ni Yihofa, papitapalen ako kiso toniya pala, kawra cowa ka nga'ay kiso a tayra. 120 ko mihecaan ni Mosi a mapatay. Tademan no Kawas i Mowap a pala. Awaay ko mafana'ay, icowaay ko tadem ningra. Mi'osi kiso to limo'ot sinanoten, a palemeden ni Yihofa ko maolahay cingraanan a tamdaw. Misafelitay cingraanan a tahecada to 'ekak. Sinanoten ho, o sapasifana' ni Yihofa, paihekalay to tatodong no sarikec ni Mosi. Cowa aca ko pairasolay ci Yis. O hongti ho no hongti kitakit no Kawas. Misiwkay to Yosuwa a codad. O mi'oningay to Yosuwa a tilid, o wawa ni Nun ci Yosuwa. Mikotayan ni Yosuwa ci Mosi mikerid to Israil tamdaw. O niya tilid, nai 'ayaw no konging 1473 miheca tahira kala'osian ni Yosuwa a tilid i 1450 miheca, 20 miheca a malahefosi. O niya tilid sepatay a mafafida'. Micomod ko Israil i Kanan. Milowid to Kanan. Malalilam ko Israil a tamdaw to sera. Ato 'ayaw no patay ni Yosuwa a sapalimo'ot. Toniya tilid, wamanan a mita, pahekal to timolo, pakaso'elinay faloco' ato midofdofay tadamasakalimelaan, mangaref misi'ayaw to 'ada. Saka 1, 2 fedengan, katimolo a tanektek hananay ni Yihofa ci Yosuwa. Mamilakowit to ko Israil to Yorotang a 'alo. Ocoren ni Yosuwa to tatosa a taronos tayra i Yiriko. Tayra i loma' ni Rahap ko taronos. Pakaso'elinay ci Rahap ci Yihofaan, mitowakangay to hongti mihimed to taronos. So'elin maleno ko 'alo no Yorotan. Tano kasapaan ni Yihofa padama ko Israil, milakowit to ma'icangay a 'alo no Yorotang. Mamek ko Israil to pita'elifan a lisin, misatapangay komaen to pinaloma no itiraay a pala. Ikor, malitemohay ni Yosuwa ko cifonosay a fa'inayan. O niya tamdaw a 'ideman no sofitay ni Yihofa, pakaynian ni Yihofa pasowal ci Yosuwa, sasamaan mi'odis to Yiriko. 6 tahira 12 fedengan, mi'oningay to Israil milowiday to miki'okan pala. I saka 6 fedengan, malowid ko Yiriko i, dengan ci Rahap ato paro no loma' ningra ma'oripay. I saka 7 fedengan, misafelitay ci Akan to sapalimo'ot ni Yihofa. Mihimeday to dafong no 'ada a patayen. O paro no loma' ningra midamaay macaday patayen. Mafana'ay kiso han, o pakaso'elinay faloco' ato midofdofay a pakayraan ni Rahap aci Akan, malalimlimay. So'elin o Kanan a tamdaw ci Rahap, kawra, mitengilay cingra to sowal no taronos, pahekal to pakaso'elinay faloco' a ma'orip. Ci Akan, malafinawlan no Kawas i, ma'araway ko kasapaan ni Yihofa, pala'afo to 'adipel no Yiriko, kawra cowa pidofdof to Kawas ato ma'anofay, teloc nipatayan no Kawas. I 8 fedengan, maperal ko Ay niyaro', halafinay malahorac. Dotoc, mi'osian ni Yosuwa ko rikec no Kawas to Israil. Tomirengay ko kalitosa tamdaw i Kilicin a lotok, o roma itini i Ipal a lotok. I 9 fedengan, misafitay ko Kipiyong a tamdaw, matatelek ci Yosuwa cangraanan, teloc i cowa kapatay ni Yosuwa cangra. 10 tayra 12 fedengan, ma'oningay to padama ko Kawas to Israil a milowid. Tefadan no Kawas ko masa'ikayay a so'da mipatay to Amorik a tamdaw. Patiripan ho ko cidal, mihaen, masafangay to no Israil ko 'ada. 13 tahira 22 fedengan, ma'oningay to masayram to sera ko ngangasaw no Israil. I Siloay patireng ko finawlan to fangcalay kopang. Oya cowa padeteng mipatay to tamdaw, nga'ayay tayra i enemay a pilimekan a niyaro'. I 22 fedengan o Lopin, Kat ato kalitosa a ngasaw no Manasi, minokay i kawali no Yorotang 'alo. 23, 24 fedengan, ma'oningay to 'ayaw no patay ni Yosuwa a sowal. Kangodoen ci Yihofa, mitafo to madimadi, sarocoden a midoko cingra, sanay ci Yosuwa. Ikor, wawa ni Aron ci Iliyaca aci Yosuwa, mapatayay to. O roma i, mitooran no Israil ko mikiwkay, mitadem to 'okak ni Yosif i mikiwkan a pala. Ano mi'osi kiso to Yosuwa i, sinanoten, samaanay ci Yihofa palifon to madimadiay tamdaw, samaanay cingra midama to finawlan a milowid. Halo samaanay mila'osi to mikiwkan ningra. Nga'ayay pakaso'elinen ita, i pikowan no kitakit no Kawas, wa malayap ita ko mida'ocay 'orip. Misiwkay to Kakitaan a codad. Kakitaan, ci Samowil ko mitiliday, itini 'ayaw no koying 1100 miheca a malaheci. Ma'oningay a demak, ma'edeng 330 miheca, mikitini 'ayaw no koying 1450 miheca, tahira cema'or cecay so'ot tosa polo' miheca. Misakalademakan no Kawas ko roma tamdaw a milidong miliyas to saroro no 'ada. O kakitaan hananay koniya tamdaw. Saka 1 fedengan, o Israil cowa ka pilaplap to emin a midokoay to makaniway kawas a 'alafang tamdaw. Mapaciciay ho cangra malakoli. Saka 2 fedengan, mirikecan no coyoh ko Israil, samaanen cowa pitengil cangra to sowal ni Yihofa, oya 'alafang a tamdaw, wa mikayhid cangraanan mita'ong to samiay. Saka 3 tahira 16 fedengan, ya lintad ni Yosuwa a tamdaw mapatay ikor, mala'osiay to ko mirikecan no coyoh. Ano mita'ong ko Israil to makaniway kawas, pakapadikan no Kawas cangra. Ano mingitangit ko Israil to Kawas i, wa ocoren no Kawas ko kakitaan a pa'orip cangraanan. Iraay ko 12 a kakitaan, ci Otniyir, Ihod, Samkar, Parak, Kitiyong, Tola, Yair, Yifta, Ipecan, Ilon, Apeton, aci Samoson. Mafana'ay kiso han, o niya kakitaan, sato'ay o pakaso'elinay to Kawas tamdaw. Misakalademakan no Kawas cangra, milidong to finawlan ningra, miliyas to saroro no 'ada, o milidongay o 'ayideman no kakitaan ci Yihofa. Saka 3 fedengan ci Otniyir aci Ihod, misamaan mikitini hongti no Misopotamiya ato Moap milidong to Israil. Saka 4 fedengan, fafahiyan payrasoray ci Tipora, mita'away tayni ci Parakan, pakaso'elinay ci Parak to Kawas. Mifana'an ni Tipora ci Parak, wa padamaan ni Yihofa cingra, mipadik to sofitay no Kanan, papiliyas to saroro no Yapin to Israil. Padamaan ni Yihofa ci Parak, papipadik to sofitay ni Sisira. Sofitay ni Sisira, mapatayay maemin. Ikor ci Sisira, mapatayay no cecay fafahiyan ci Yair. Saka 6 tahira 8 fedengan, ocoran ni Yihofa ci Kitiyon ato 300 a sofitay, milidong to Israil, miliyas to saroro no Mitiyan. 11, 12 fedengan, masowalay ko demak ni Yifta. I laloma' no 18 mihecaan, maroroay no Amon ato Filistin ko Israil. Mikitini sapadama ni Yihofa, mapadikay to ni Yifta ko Amon. 13 tahira 16 fedengan, masowalay ko demak ci Samoson, o micikeday to hekal cingra a tamdaw. Pafelian ni Yihofa cingra to mikiliwi'ay a 'icel. Milidongay cingra to Israil, liyasen to saroro no Filistin. 17 tahira 21 fedengan, masowalay to 'ayaw no malakakitaan ci Samoson. Itini 17 fedengan, i Ifrayim iraay ko cecay ci Mika a tamdaw, iraay ko sapita'ongan to samiay a loma' ningra. Palasaysian ningra ko Lifi a tamdaw ci Yonatan, kawra cowa ko ngasaw ni Aron cingra. 18 fedengan, pinaay so'ot ko ngasaw no Tan a fa'inayan, sapikilimay cangra to pala, ta'elifay ko loma' ni Mika. Alaen nangra samiay ni Mika, palasaysian nangra ci Yonatan. 19, 20 a fedengan, i Kipiyaay a ngasaw no Pinyamin, mi'odangan nangra ko cecay fafahi no Lifi a tamdaw. O ngasaw no Pinyamin, cowa kapihayi pahadak toya mi'odangay a tamdaw. Ikor, miloodan no roma ngasaw no Israil cangra, nimaanay malahedaw ko Pinyamin a ngasaw. Ano mi'osi kiso to Kakitaan i, haratengen, miliyasay ci Yihofaan a tamdaw samaanay ko teloc, ano masasiyor ko faloco' no Israil a tamdaw, o sini'adaen ni Yihofa cangra. O tadamaanay a 'ideman ci Yihofa, papakaynien ningra i Hongti Kitakit pakalowid to 'ada, milidong kitaanan. Misiyokay to Roco a codad. O Roco a codad pairasoray ci Samoil ko mitiliday. I 'ayaw no kong'in 1090 miheca mala'osi ko niya tilid. O ma'oningay no Roco a demak i ka'ayaway no Kakitaan a lintad. O niya tilid, na o Moap a fafahiyan ci Roco a pangangan. Matiliday ho ko demak ni Naomi aci Poac. Sakacecay fedengan, samaanen makedalay ko Israil, mahakolongay ko paro no loma' ni Elimilik, nai Picilihim tayra i Moap, mapatayay ci Elimilik itira. Tatosa a wawa ningra ci Malon aci Kiliong, cifafahiay to Moap a tamdaw ci Roco aci Orpa. Madeng laloma' no 10 miheca mapatayay ko tatosa a wawa ni Naomi. Mararomay ci Naomi. Sapinokayaw i niyaro' ningra i Picilihim. Papinokay ningra ko tatosa a kadafo i pa'atayan. Minokayay to i niyaro' ci Orpa, ci Roco kotod sanay i tatihi ni Naomi. Ta tahira cangra i Picilihim, mipapanayay ko niyaro'. Sakatosa fedengan, misawlamay ci Roco i omah ni Poac. O 'ayrangan no fa'inay ni Naomi ci Poac. Masemeray ci Poac to makapahay waywayan ni Roco, pakonira hananay ci Roco a misawlam. I omahay ni Poac a misawlam kako hananay ni Roco ci Naomi, pasowal ci Naomi, o salawina ita cingra, iraay ko fadangalan ningra micada to hafay no mita. Sakatolo fedengan, papicadaen ci Poac to hafay ita hananay ni Naomi ci Roco, mihangnga' ciwawa ci Poac aci Roco, malo o telos no fa'inay ni Naomi ci Elimilik. Mahemekay ci Poac to niya demak, kawra iraay ho ko cecay a mangataay a salawina ni Elimilik, palicayen ho cingra sanay. Sakasepat fedengan, tayraay ci Poac i fawahan no niyaro', hananay ningra kora kasadakan no malikakaay ni Elimilik a pasowal. Mafana' ko niya tamdaw micada to hafay no mapatayay i, iraay ko ha'inorong. Nilalangan ningra. Ikor, nicadaan ni Poac, kako sato ko micada to niya 'inorong, to niya hafay sanay. Ikor safafahi hananay ni Poac ci Roco, ciwawaay ho to cecay fa'inayan. O Opit hananay no finawlan pangangan. Mafana'ay kiso han, itini pidofdof ci Yihofaan, miterekan ni Poac ko makapahay ta'arawan. Mitooran ni Poac ko rikec micada to hafay. Ciharateng midimokos ci Naomian aci Rocoan. Sarikoray no niya codad sanay, o wama ni Isi ci Opit, o wama ni Tafiti ci Isi. O hongti no Israil ci Tafiti, o lalitengan ni Misiya. Mi'osi kiso to Roco sinanoten, samaanay ci Yihofa pakahemek to masomaday. Palifon to maolahay cingraanan a finawlan. Pakafana'ay kitaanan ko niya codad to laloma'an ni Tafiti, o lalitengan ni Misiya. O hongti no Hongti Kitakit no Kawas. Misiyokay Sakacecay Samoil codad. I sarakatay Hiporay Fangcalay Codad, Samoil cowa ka mafila' to tosa a tilid. Mi'oningay to Sakacecay Samoil ci Samoil, Kat aci Natan. Sa'ayaw no 24 fedengan ci Samoil ko mi'oningay. Ma'oning ko niya tilid, mata'elifay ko 100 miheca. Mikitini 'ayaw no kong'in 1180 miheca, tahira 1078 miheca malaheci. O niya tilid madengoway ko sepatay a 'ideman no Israil. Ta'angayay saisi ci Ili, pairasoray ci Samoil, hongti ci Sawlo, aci Tafiti. I saka 1 fedengan, mingitangitay ci Hana to Kawas, pafeli cingraanan to cecay a wawa. Mikiwkay cingra, hakelong no 'orip no niya wawa, wa maladademakay no Kawas. Pafelian no Kawas cingra to cecay wawa, ci Samoil hananay. Mihawad micoco, patayraan ni Hana i ta'angayay saisi ci Ilian, materek itira. Saka 3 fedengan, ci Yihofa pakaynian i kaemangay a Samoil, misawkit to paro no loma' ni Ili. Samaanen, cowa kalikecen ni Ili ko mari'angay a demak no wawa. Saka 4 fedengan, micefisan no Filistin ko katatelekan ato Kawas a lipa. Patayan ho ko tatosa a wawa ni Ili. Tahatengil ci Ili to niniya lihaf ikor, mati'enangay i ahenan a mapatay. Saka 5 tahira saka 7 fedengan, tefadan no Kawas ko padiing mi'odis ko Filistin, ikor patikolan nangra ko katatelekan a lipa. Saka 8 fedengan, mingitangitay ko Israil to Kawas to cecay hongti. Saka 9 fedengan, pakaynian ni Yihofa ci Samoil, minilnil ci Sawloan malahongti no Israil. Saka 11 fedengan, sarakat, misapoeneray, midofdofay ci Sawlo, saka halafin, misaidahidahiay to. Saka 13 fedengan, mitowakangay ci Sawlo, sa o niyah sanay mipatafang to sapato'aya. Saka 15 fedengan, mipadikan ni Sawlo ko Amalik tamdaw. Kawra, cowa kapatay ko hongti ci Akak ato polong a pina'orip no Amalik. Hananay ni Samoil ci Sawlo, ikakaay ko midofdofay to sapato'aya, cowa to ko hongti no Israil kiso sanay ko Kawas. Saka 16 fedengan, minilnilan ni Samoil ci Tafiti malohongti no Israil. Saka 17 fedengan, ci Tafiti tano sapitekol to fakeloh a lafil ato mimingay a fakeloh mipatay ci Koliyaan. Saka 18 fedengan, ci Tafiti aci Yonatan mikitiya i, malanga'ayay to a widang cangra. Ma'araw ni Sawlo timoro'ay ci Tafiti, miocoran cingra, mikerid to sofitay. Padadotocay ci Tafiti pakalowid to 'ada. Macada'ay a sapakahemek ikakaay ci Sawloan, tada ma'inapay ci Sawlo sapipatayaw ci Tafitian. Saka 19 fedengan, sakadipotaw no 'orip ni Tafiti, misatapangay milaliw, tahira i kapatayan ni Sawlo. Mafana'ay kiso han? Sakacecay Samoil, mananamay ita ko pakaso'elinay faloco' ato midofdofay. Ci Ili aci Sawlo cowa kapidofdof ci Yihofaan, kaadaayan ko teloc. Kawra, ci Samoil aci Tafiti, nano kaemangan a pakaso'elin ci Yihofaan. Teloc no ka'orip nangra palemedan no Kawas. 24 ato 26 fedengan. O nga'ay patayen ni Tafiti ci Sawlo, harateng ni Tafiti i, cowa kanga'ay mipatay to minilnilan ni Yihofa a tamdaw. Saka 25 fedengan, mapatay ci Samoil i, sahetoay to mangic ko Israil tamdaw cingraanan. Dotoc, tayraay ci Tafiti i Paran a kohkohan. Micolcolan ningra ko 10 kapah, pasayra i cihafayay a Napal, misa'ali to kakaenen. Tada mari'angay ci Napal, milalang to sa'ali ni Tafiti, mansa sapi'odisaw ci Tafiti ci Napaan. Fafahi ni Napal ci Apikail, tangsolay milimasmas to kakaenen, militemoh ci Tafitian, nga' macongeday ci Tafiti. Itini sarikoray a fedengan, ci Sawlo ato tatoloay a wawa, mapatayay to, mitademan itini Yapis no Kiliyat i la'eno no sarafan a kilang. Ano mi'osi kiso i, sinanoten. Misamaanay, hano kaadaayan ko teloc ni Ili aci Sawlo, hano maolah ci Yihofa ci Samoil aci Tafitian. Ci Misiya, misamaan mikitini i rayray ni Tafiti a masadak, o hongti no hongti kitakit no Kawas ci Misiya. Misiwkay to sakatosa Samoil. No Hipolay maloloday a Samoil, cowa kapafafida'en to tosa ko Samoil a codad. Pairasoray ci Kad aci Natan, padadotocay mitilid to sakatosa Samoil, ma'oningay ko 37 mihecaan mifekaday a demak. 'Ayaw no kongin 1077, tahira 1040 miheca. Ma'oningay no sakatosa Samoil, nai ikor no patay ni Sawlo, tahira i 'ayaw no patay ni Tafiti. Ma'oningay no niya tilid, misalocoday misangacang ci Yihofaan ci Tafiti. Mahapinangay i hakelong no ka'orip ningra. Saka 1 fedengan, mafana' ci Tafiti to kapatay ni Sawlo aci Yonatan i pifolawan. Tada mararomay cingra. Ikor mitiliday to pana' hananay a radiw to sapiharatengaw cangraanan. Sakacecay ma'oningay, namalahongti ci Tafiti i Yotaya a mifekaday a demak. O saka 2 tangasa 4 a fedengan. Ikor a fedengan, ma'oningay ko pikowan ni Tafiti to polong a Israil a demak. Saka 2 fedengan, maocoray ci Tafiti malahongti no Yotaya i Hipolon. Kakeridan no sofitay ni Sawlo ci Apnir. Ocoran ningra ko wawa ni Sawlo ci Isposit, malahongti no roma ngasaw. Saka 3, 4 fedengan, ci Apnir aci Isposit mapatayan no tao. Saka 5 fedengan, cocoran no tamdaw malahongti ci Tafiti. Malowid ni Tafiti ko Ipos a tamdaw, malinahay tayni i Ciong a niyaro'. Ciong, ikor, o niyaro' to ni Tafiti hananay pangangan. Saka 6 fedengan, panokayan ni Tafiti ko katatelekan a lipa tayra i Yirusalim. Saka 7 fedengan, pasowalen ni Tafiti ci Natan, sapipatirengaw kako to fangcalay sefi ni Yihofa. Kaora, wa o teloc ni Tafiti ko mami'inorong to niya demak. Maolahay ci Yihofa ci Tafitian a matatelek, wa tahada'oc a matelek ko hongti sa'aro'an ni Tafiti. Saka 8 ato 10 a fedengan, masowalay ko pilowid ni Tafiti to Amon a tamdaw, Moap, Filistin ato roma 'ada. Saka 11 fedengan, o kangodoan no hakelong no ka'orip ni Tafiti a demak, ma'odangay aci Patsipa. Cipoyapoy ci Patsipa, pakapatayan ni Tafiti ko fa'inay ningra ci Oriya i piloodan. Saka 12 fedengan, miocoran ni Yihofa ci Natan, milikec ci Tafitian, wa tahapades ko paro no loma' ni Tafiti. Wawa nangra aci Patsipa, mamapatay. Malafafahi ni Tafiti ci Patsipa, miliyaway ciwawa, ci Solomon hananay pangangan. Saka 13 tangasa 18 fedengan, payrasolan ni Yihofa a pades, mifekaday to i paro no loma' ni Tafiti. Misafelitay ko wawa ni Tafiti ci Apsalom, ikor, malafelay ci Tafiti miliyas to Yirusalim a niyaro'. Saka 18 fedengan, malowiday no sofitay ni Tafiti ko sofitay ni Apsalom, patayan ni Yoap ci Apsalom. Mafana'ay kiso han? Sakatosa Samoil, mahapinangay ita to so'linay ko sowal no Fangcalay Cudad, mararaw ko hongti no Israil, ma'oningay i Fangcalay Cudad. Mananamay ita, mami'inorong to raraw no niyah. Kaora, ano nai faloco' pasasiyor, wa sododen no Kawas. Saka 23 fedengan, mihayay ci Tafiti, tano fangcalay saocor ci Yihofa pakayni takowanan somowal, patenak to lihaf ningra. Saka 24 fedengan, mafiyoray ci Tafiti, papisa'osi to finawlan no kitakit. Onini, maketeray ci Yihofa, pairaan ni Yihofa ko lifong i Israil. Kaora, pakayni sakayat no payrasolay ci Kat, 'acaan ni Tafiti ko katifekan ni Arawna, patireng to pato'ayaan a patafang ci Yihofaan. Ikor, paterepan ni Yihofa a palahedaw ko lifong i Israil. Mi'osi kiso to sakatosa Samoil, sinanoten, tano so'linay a mi'oning to likisi no Israil ko payrasolay no Kawas. Ano mararaw i, wa samaan ko teloc, ato sapafeli ni Yihofa ci Tafitian to mida'ocay a hongti kitakit. Wa pakayni teloc ni Tafiti a ira ci Yis, malahongti no hongti kitakit no Kawas.